Sul mercat a Pelaurenç, sabes qu'a Pelaurenç avèm un brave mercat, eh? Oh, oh, avèm un mercat terrible. E sul mercat de Pelaurenç, l'autre jorn, Marcelon de Padena passèt e vegèt a un vintenat de mèstres Botiòla, de Fontregola, eh, lo vièlh, amb las cauças bluas totas petaçadas. E Botiòla teniá un gos, disètz un gos aicí o un can? Que que siá. Aviá un gos que teniá estacat amb un cordèl. Quand l'autre lo vegèt, i bramèt: «E ont vas amb aquel pòrc?» L'autre s'arrèsta. Ui, macarèl, mès pichon coma es e borrut coma es, quand mème se vei, non? Se vei ben qu'es pas un pòrc, es un gos! Mès, dièt Padena, te parli pas a tu, parli al gos. Èra montat a la fenial que fasiá tombar de pastura a las vacas, eh, per la trapanèla. Lo fèr estava aqueste an, eh? Ui, aviá un fen terrible, eh? Plan, eh? Èra aquí que fasiá tombar. Tè, mu, tè, mu, tè. I semblèt d'ausir coma un bruch de motor dins la cort. Ui, se dièt, de qué serà aquò? Passèt a la fenèstra de la fenial, passèt lo cap. I aviá una gròssa voiturassa, longassa e negrassa qu'esperava dins la cort. Plantèt aquí la forca, davalèt los escalièrs quatre a quatre, enfin, los primièrs, los autres 10 a 10, sabes? Traversèt l'estable, lisèt sus una mèrda de vaca, arribèt sens esclòps, sens res, afarenat, a la pòrta. N'i aviá un que l'esperava. Pichon! Pichon! En costume aquí. Magrostil, estequit, dai, aquí. Amb una mina de, sai pas cossí vos dire aquò, sabes, una mina de cagaire susprés, un mossí, sabes? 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 Non, vesètz çò que vòli dire? D'aqueles tipes, sabes? Que manjan, que manjan coma de lausetas, que manjan coma de lausetas. Mès que cagan coma de vacas, eh! Lo tipe sortièt una carta: inspector de las talhas. I dièt: fasèm una enquista sul nivèl de vida dels païsans. Alara s'agacham plan dins la familha de Padena, sètz completament arroïnats, completament, dempuèi 147 ans. E quand vos vesi coma sètz, gròs e gras, amb lo ventre qu'avètz, me faretz pas creire que sètz dins la misèria. E quand disiá aquò, aviá aquel dacòs de canin, que los magres òu totjorn quand veson qualqu'un que se pòrta plan, eh? E disiá, e quand vesi aquel ventre, tot l'argent passa aquí, compreni ben, eh? Eh? E se dièt Padena, amai s'i viri lo cuol, me creirà pas quand mème, eh? Ara, i dièt, comencem. Quantas de residéncias segondàrias? Ò, dièt, residéncias segondàrias? De qu'es aquò? I dièt, las residéncias segondàrias son d'edificis que son pas atenents a l'ostal, que se trapan pels camps, ont òm pòt anar passar un moment. Ò, dièt, n'ai una. E dièt, ont? Dièt, al fons de l'òrt, los cagadors. Es qu'i a l'aiga? E dièt, i a pas de teurada, quand plòu, tomba quicòm. Quantas de voituras qu'avètz? Dièt, doas. Quina marca? Dièt, la Calça. E dièt, quina marca? Dièt, la Calça. I a la Calça vièlha e la Calça nòva. Dièt, deu èsser una marca estrangièira, dièt lo tipe. E quantes de chavals? Dièt, dempuèi que la cavala es crevada, ai pas qu'una vièlha sauma. I dièt, vos fotètz de ieu. I dièt, vos fotètz de ieu. Es qu'es pas possible, se compreni ben, tot pel ventre, manjas tot, macarèl, manjas tot! I dièt, mangi tot. I dièt, paure òme, soi al regime dempuèi 15 ans. Al regime, al regime, e quin regime, eh? Eh? I dièt, mossur, mangi pas que de chocolat. Dempuèi 15 ans. De chocolat? De chocolat. Mièja liura lo matin, mièja liura a miègjorn, mièja liura lo ser, e lo dimenge fau quatre oras. I dièt, pas qu'aquò? I dièt, pas qu'aquò. Dempuèi 15 ans? Dempuèi 15 ans. Alara, francament, eh, entre nosautres, eh, non, vòli dire, eh, devètz aver quicòm coma problèma d'evacuacion, eh? Aquò deu juntar aquí dedins, eh? E dièt: "Non, non." "Cossí non? Es pas possible!" "Oh", dièt, "non." Dièt: "Mès cossí se fa?" "Per la bona rason", i dièt Padena, "per la bona rason que cada setmana i a un inspector de las talhas que ven per nos far cagar." "E que volètz?" i dièt lo tipe. Dièt: "Veni per me far rasar aquí la barba." "Ah, la barba, macarèl, lo pichon farà pro, macarèl. Pichon!" T'arriba lo pichon. "Tè, macarèl, pren-me aquel tipe aquí, lo te cal rasar, mès lèu fach, eh!" "Allez, vite, vite, e demerda-te, eh, que se i a quicòm que va pas, te foti un emplastre que veiràs, atencion, eh! Allez, pren-me aquel tipe!" "Oi", Padena, "mès voliá pas embestiar, eh, vòli dire, voliá pas embestiar, perque se..." "Si, si, si, oh, macarèl, farà pro lo pichon, e lo segond que fa, allez, allez, sisètz-vos aquí!" Padena se metèt sul sèti. I aviá lo patron qu'èra aquí, que fèt al pichon: "Atencion, te survelhi, eh, fas pas la colha." Lo paure dròlle prenguèt lo rasor, prenguèt lo cuèr e comencèt a asugar, cossí. Oh, èra aquí, oh, tremolava, puta, oh, tremolava, oh, tremolava. Padena dièt: "Non, mès se derengui, me'n vau." "E bolegues pas", i dièt. Arribèt. Aquí prenguèt lo nas. Sac! Alara lo prenguèt sus l'aurelha e lo dubriguèt jusca la boca. Aquò se metèt a penjar que i venguèt sus l'espatla, que se vesiá las dents jusca las aurelhas. Quand vegèt aquò, lo patron sièt pas content, eh? Oi que sièt pas content, lo patron! Oi que sièt pas content! Te fotèt un emplastre al dròlle, francament, te fotèt un emplastre que se l'aviá trapat. Que se l'aviá trapat! Mès qu'al darrièr moment lo dròlle se baissèt. Èra acostumat. Mès Padena, el, èra lo primièr còp que veniá. Agèt pas léser. Te trapèt una mornifla sus la gauta qu'aviá pas res, que se metèt a se coflar que doblèt de volume. E lo patron dièt al pichon: "Torna far una colhardisa aital e ne tornaràs trapar autant!" Padena, quand se vegèt coma aquò, aquela maissa que penjava, aquel autre qu'èra cofle, dièt: "Per ieu, va plan! Per ieu, va plan! Me'n vau a l'ostal!" "Me'n vau a l'ostal!" "Bolegues pas", i dièt lo tipe, "bolegues pas. Pichon! Acaba-lo!" Lo dròlle tornèt prene lo rasor, lo carguèt asugar perque s'èra un pauc asimat sus las dents. Quand l'agèt plan asugat: "Ages pas paur", i fèt. "Ò", dièt, "al punt ont ne soi." I prenguèt lo nas. Sac! Ah, lo pòt de dessús lo manquèt completament. Mès alara lo de dejós, lo te prenguèt tota la boca e i degatgèt jusca l'òs aquí de la barba. Ah, lo degatgèt plan, eh? Plan degatjat, se vesiá l'òs. Aquò penjava e acatava la carvata. Quand vegèt aquò, lo patron sièt pas content, eh? Ò que sièt pas content. Pausèt los cisèus. Te fotèt un emplastre al dròlle, te fotèt un emplastre que se l'aviá trapat, oi, se l'aviá trapat. Mès que lo dròlle se baissèt. Solament, Padena podiá pas, èra juntat dins lo fautur. Ò, lo vegèt arribar de fàcia. I espotiguèt lo nas, i barrèt un uèlh, e l'autre èra pas qu'entredubèrt. Dièt: "Lo temps s'atruma, es ora d'anar claure." "Bolegues pas!" i dièt lo patron, "bolegues pas." I dièt: "Pichon, se tornas far una colhardisa coma aquò, ne tornaràs trapar autant." "Me'n vau", dièt Padena. "Bolegues pas. Pichon! Acaba-lo!" Lo dròlle tornèt asugar. Quand agèt plan asugat lo rasor, i dièt: "I a la pata encara aquí, qu'es pas tròp plan facha." Uh, que se'n fotiá Padena de la pata. I te prenguèt, sac! La vegèt passar, l'aurelha. Oh, la vegèt passar! La vegèt passar, que fèt tres torns e tombèt pel sòl. Quand vegèt aquò, se baissèt Padena, aquí, paf! Lo pè dessús! E fretèt. E dièt al pichon: "Pichon, digas pas res, digas pas res, que se l'autre se'n maina, aqueste còp me tua." Lo Marcelon, si, si, lo Marcelon partissiá amb la voetura e la femna e la bèla-maire en week-end. En week-end. Es un mot francés que vòl dire fin de setmana. Si, si, week-end es un mot francés que vòl dire fin de setmana. Mès coneissètz pas lo francés, alara. Èra dins la voetura, partissián en week-end a la mar. Disiá a la femna: "Te vòli far veire la mar, almens te lavar los pès un còp dins l'an, i podèm anar." Menava, la femna èra a costat, la bèla-maire darrèr, e surtot que la femna, coma aviá pas de miralh per agachar darrèr, totjorn demandava a la femna: "Maria, agacha darrèr, s'i a quicòm qu'arriba." "I a res, va plan." "Maria, agacha darrèr, s'i a quicòm qu'arriba." "I a un gendarme." "Cossí?" "Es en motò." "Cossí es?" "A de mostacha." "Ui, macarèl, son los pus missants, aqueles. Susvelha-lo, eh?" "Es totjorn darrèr." Alara se'n va doçament, coma aquò, un quart d'ora. "Maria, i es totjorn?" "I es totjorn." "Macarèl, mès de qué far?" Mièja ora, totjorn lo gendarme darrèr. Tres quarts d'ora, totjorn lo gendarme darrèr. Es aquí quand mème que lo gendarme passèt amb la motò davant la voetura, fèt signe. Ditz: "Qué me cal far?" "Arrèsta-te", ditz, "arrèsta-te, qu'anam trapar quicòm." S'arrèsta, lo gendarme t'arriba, roge. "Fa longtemps que menatz coma aquò?" "Ò", ditz, "pel moment deu far 35 ans." "E totjorn coma aquò?" Ditz: "Totjorn." "E ben", ditz, "soi content de vos dire una causa. Avètz ganhat lo prèmi del milhor conductor del dimenge. 50 000 francs, que son balhats aquí per la television." E justament arriba lo Morrosí, un Morrosí, un tipe pichon, sabes, aquí, amb de lunetas. Tres o quatre tipes amb de lessivusas aquí que viravan de manivèlas. Ara lo Morrosí arriba, tot content, e ditz: "Sètz content d'aver ganhat?" Ditz: "Ò." E ditz: "De qué anatz far d'aquel argent?" Ditz: "Ò", ditz, "sai pas, poiriá benlèu passar lo permís." Puta, ditz. I aviá sa femna a costat, que lo trapa. I ditz: "Mossur lo gendarme", perque èra aquí lo gendarme. I ditz: "Mossur, l'escotetz pas, quand es bandat, sap pas çò que ditz." Mès la bèla-maire qu'èra darrèr, un pauc sorda, quand vegèt que aquò s'atrumava, ditz: "Ieu vos disiá, ieu vos disiá que de panar una voetura nos amenariá pas que d'emmèrdas." Sabètz çò que se disiá? Se disiá totjorn: "Padena beu." Se disiá: "Padena se banda, Padena se banda coma una ascla." Es vertat que beviá, non, mès Padena a totjorn begut, enfin, mai que mai, cada jorn. Èra bandat, tibat, sabes, aquí, sustot dempuèi que s'èra mes, alara, amb lo Joan de Fabre. Ò, lo Joan de Fabre, aquela puta de Joan de Fabre. E lo Bernat de Fraisse. Alara, lo Bernat de Fraisse, ah, ne parlem pas, eh. E lo Bernat, non, mès lo Bernat de Fraisse qu'èra anat a París, eh, vos sovenètz? Sabètz que son paire vos disiá, lo Bernat de Fraisse qu'aviá tengut a las escòlas, eh. Oh, lo paire vos disiá: "Lo nòstre dròlle es tròp intelligent per demorar aicí." Solament èra tròp colha per anar endacòm mai. Alara, l'envoièron a París. Quand n'avèm coma aquò, los envoiam a París. Quand arribèt a París, ausissiá los autres que bramavan: "Volèm viure al país, volèm viure al país." "E macarèl, an plan rason, tant val se bandar al país coma de se bandar a París." E tornèt prene lo tren per davalar. Çò qu'èra una pròva d'intelligéncia, perque los degordits qu'avèm los envoiam a París, los que son encara mai degordits, eh, ne tornan davalar, lèu fach, vai. Tornèt, alara aquí, lo Joan de Fabre, lo Bernat de Fraisse e lo Marcelon de Padena, surtot qu'en aquel moment fasián la jornada contunha. Sabètz çò qu'es la jornada contunha, eh? Al cafè, al cafè, oh, oh, vòl dire. Al cafè. Ah non, mès sièron los primièrs a far las 35 oras. Solament eles la fasián per jorn, perque fasián d'oras suplementàrias, quoi. Alara un ser que n'avián trapat una brumada, mès una d'aquelas brumadas, sabes, que te'n sovenes longtemps, i aviá dejà mièja ora que lo Marcelon ensajava de s'engulhar pel trauc de la pòrta del cafè de la Maria. Tres còps que se lançava, tres còps que tornava en dient: "Sai pas de qué m'arriba, mès cada còp que me lanci, i a qualqu'un que me tira la paret davant." Ui, e lo Bernat de Fraisse qu'èra anat a las escòlas: "Te cal afustar dirèctament la paret." "Creses?" I dièt: "Si." Metèt tres jornals sul beret, baissèt lo cap e se lancèt dret sus la paret, amai s'engulhèt per la pòrta. Quand sièt sortit defòra, los autres arribèron a venir aquí. Alara aquí n'i aviá un que teniá l'autre, l'autre que teniá l'un, e lo del mièg que fasiá candèla. Es aquí que lo Marcelon lor dièt: "Ieu, a tota fòrça, prendrai la veitura." "Ah non, non, ieu, non, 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 la veitura non, perque siás bandat, non." "Si, si, non, si, i anirai tot sol." "E ben, i aniràs tot sol." Amai anguèt tot sol. Ò, patièt a dubrir la pòrta, eh! Hu, hu! Mès quand l'agèt dubèrta, aquí fau una parentèsa. Enfin, vo'n fotètz aquí, i a pas de monde de la vila, eh? Perque dins las vilas, i a pas que de bandits e de rufians. Al Marcelon de Padena i avián panat lo volant. Tant que sètz bandat, n'avètz pas de besonh per menar, mès talèu que vos desrevelhatz, apèi... Enfin, quand volguèt passar las vitessas, se mainèt que i avián panat lo margue de las vitessas. I avián panat lo fren. Se soveniá que quand èra davalat aviá daissat un manat de pedalas aquí davant. N'i aviá pas cap. E se soveniá que i aviá d'agulhas e de fiòcs aquí, que quand les lhejavan que se bolegavan. Res. E te va véser que te vau sonar los gendarmes. Just en aquel moment ne passèt un tombarelat. Baissèt la vitra, bramèt: «Uh!» Los gendarmes s'arrestèron, ne davalèt un, pichon, roge, maissut, gaufelut. Arribèt: «E de qué i a per vòstre servici?» Passèt lo cap dedins e dièt: «Macarèl», dièt Padena, «m'au panat lo volant, lo margue de las vitessas, lo fren, las pedalas, tot.» L'agachèt, agachèt la voetura, lo gendarme, e dièt: «Paure òme, talèu que d'aquòs, tornatz passar las plaças de davant e belèu vos tornaretz trapar.» Quand davalèt d'aquí, quand davalèt d'aquí, tombèt sul Jan de Fabre. Lo Jan de Fabre èra siègut al mièg de la rota. E toti fasián: «Lèva-te, colha!» «Non.» «Mès lèva-te, macarèl, vòs pas demorar aquí tota la nuèit?» Dièt: «Non.» E dièt: «Cossí?» Dièt: «Escotatz, soi belèu bandat, mès ai pas completament perdut lo babaròt, eh? Quand vesi tots aqueles ostals que passan, vesi pas perqué m'aniriái far cagar a anar cercar lo meu, l'espèri.» Lo te levèron d'aquí, e un tenguent l'autre, e l'autre tenguent l'un, e lo del mièg que fasiá candèla, se n'anguèron totes tres jusca la cabana de Bernadon, darrèr la catedrala, la cabana de Bernadon, vo'n sovenètz? Bernadon lo pegòt, lo que petaçava los solièrs. Lo vièlh, eh, lo vièlh! Qu'aviá fach una cabana en pòste darrèr la catedrala, que i trabalhava tot l'estiu, que aquí i èra a l'ombra, sabes? Lo vent passava entre las pòstes, i èra a l'ombra e al fresc. E lo ser, e lo ser i dormissiá. I èra plan, macarèl, si agradable, sustot que lo ser, a la frescura, quand aviá plan trabalhat, se quitava las cauçuras, se quitava las caucetas e se metiá una graveta entre cada artelh per que lo vent i passèsse e que los pès i cofièsson pas. Los autres tres aquí que s'apròchan de la cabana de Bernadon e los trapa a totes tres en meme temps una enveja de pissar que vos disi pas qu'aquò. Qué fasèm? Tè, i a pas qu'a anar pissar contra la cabana de Bernadon. E un, dos, tres, que se meton a pissar davant contra la cabana de Bernadon. L'autre dedins dormissiá. Medam, ne plòu! Amai plòu de l'autan, que la plèja es cauda. Agèt un dobte, chuquèt lo det. Ah non, dièt, es lo vent de la mar, es salada. Se levèt per dubrir la pòrta e agachar defòra cossí aquelas saumas èran sarradas. Passèt lo cap, vegèt aqueles tres arganhòls que i asagavan l'ostal. Lor dièt: «Se vos emmèrda pas, lo còp que ven, dintraretz dedins, coma aquò belèu me pissaretz defòra.» Quand agèron plan estorrada la botariá, se n'anguèron totes tres juscas a la gara, e aquí cerquèron una colhardisa a far. A la gara passèron darrèr, sabètz, pel cledon, perque dins totas las garas del monde, darrèr i a lo cledon que demòra dubèrt, sabètz aquò, passèron pel cledon. Cerquèron, trapèron pas grand causa, si, lo Bernat de Fraisse trapèt un escalièr. Dièt: «Macarèl, ai trapat un escalièr, ont va aquel escalièr?» «Sai pas. I a pas qu'a lo préner.» Prenguèron l'escalièr. Marchèron, dièt: «Au facha de reparacion, i a un brave escalièr.» I aviá mièja ora que montavan, èran pas encara a cima. Es que aqueles tres colhons s'èran fotuts sus la voès de camin de fèr. Alara, i aviá l'autre davant, lo Jan de Fabre, que trescambava, que fasiá: «Francament, eh? Aquela puta de menusièr, lo te vantarai pas. T'a fotut de marchas que, francament, son pas a posita, eh? Ah, son pas a posita.» «Bon, eh», fasiá lo Bernat de Fraisse darrèr. «Las marchas, encara me'n foti, eh? Es aquela puta de rampa qu'es bassa, eh?» Es aquí que lo Marcelon se virèt, agachèt darrèr, vegèt de lum dins l'escalièr e quicòm que fasiá Dièt: «Los dròlles, i a pas besonh de se far cagar d'anar pus lènh. I a pas qu'a se sièire sus una marcha e esperar. I a l'ascensor qu'arriba!» Alara, talèu que d'aquòs, anam tornar jutge e anam butar la carreta, que volètz i anar? Ara, es partit. E sortièt de preson, e ben, fa tres jorns. Eh si, enfin, tres jorns, quand sortièt de preson, e l'avián arrestat, eh? Jo, vendiá de jornals. Quand lo ministre venguèt a Castras aquí, vendiá de jornals, e alara, jo, èra aquí, teniá lo d'acòs, e bramava. Un escandal, bramèt, un escandal! 49 tipes colhonats! Un escandal! 49 tipes colhonats! Un escandal! 49... Alòrs, lo ministre que passava l'apelèt, i crompèt un jornal. E l'autre contunhèt: Un escandal! 50 tipes colhonats! Un escandal! 50 tipes colhonats! Montèt a París. Montèt a París ambe la camioneta. Ò, París es una vila, es pus bèl qu'aicí, eh, vòli dire. Ò, si, si, ò, si, es pus bèl qu'aicí. E una brava vila, çò, París. Mas ara, eh, per metre la voetura, es pas a biais, eh. O la te cal laissar a Orleans, o alara, francament, te cal totjorn èsser dins. Virèt, virèt, virèt. A un moment, t'avèt trapat un trauc. Ò, un brave ostal, eh. Polit ostal, bèl. Sabes, aquí, alara, i aviá pas res davant, aquí. Ò, dièt, aquí me pòdi metre la camioneta tranquille. T'arrèsta la camioneta, davala, barra a clau, quatre gendarmes que t'arriban a tota vitessa, òp, òp, dièt, òp, òp, podètz pas demorar aicí, eh, podètz pas demorar aicí. Lo ministre vòu sortir. Ò, dièt, fa pas res, ai barrat a clau e las ai a la pòcha. L'autre jorn, sul mercat, a Pelaurenç, se trapèron ambe Botiòla. Avián pas bona mina, eh? Ò, avián la mina negra, la mina longaruda, putanièr. Avián pas bona mina. Brica, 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 brica. Alara, jo, parlèron: «Mès de qué as?» Diu: «Va pas, va pas. Tè, anem beure un còp, ne parlarem.» Se'n vòu al cafè, sabes ben, jo, n'es pus a l'aise per parlar, jo, qu'al trabalh. Partièron al cafè. E diu: «Mès de qué t'arriba?» Dièt: «D'emmèrdas, d'emmèrdas, totjorn plòu sul banhat. Eh, sabes ben çò qu'es, pò, tè, trabalhi coma un ase, mò, coma un ase, me crèbi, lo ser quand dintri, mangi pas, mangi res, me'n vau al lèit sul pic, e talèu al lèit encara aquí, m'endormissi, paure, m'endormissi, m'endormissi.» E dièt: «Encara te planges pas?» E diu: «Mès non, mès que quand m'endormissi, las emmèrdas començan.» E diu: «Quand dormisses?» Dièt: «Ò, perque aquí me meti a somiar.» E de qué i a? Ò, alara me meti a somiar. I a una puta de tipe que ven, amb una vièlha bicicleta, tota rovilhada, me fa montar aquí dessús e me fa far lo pic de Nòra. E tota la nèit, me fau lo pic de Nòra en bicicleta. E quand arribi a cima, crebat, rendut, qu'ai susat lo matalàs, i a lo revelh que pica e me cal levar per partir al trabalh, en bicicleta. Ah, veses? Fa un mes que dura e n'ai mon confle. Te pòdi dire que, francament, n'ai mon confle. Ah, te pòdi comprene, eh? Mès tu tanben as pas bona mina. Non, ieu, non, non, ieu va pas, eh, non. Ieu soi coma tu, eh, mangi pas res, soi totjorn crebat, e talèu al lèit, m'endormissi aquí, e talèu endormit me meti a somiar. Ah bon? E de qué te passa? E de qué se passa? E dièt: «Ai d'emmèrdas.» Dièt: «Lo tipe de la bicicleta te ven far cagar.» Dièt: «Non, lo tipe de la bicicleta me ven pas far cagar, mas ara, eh.» Ieu es quicòm mai, eh. E de qué i a? Uf, m'embèstia ne parlar, jo. I a la Brigitte Bardot que ven se fotre pei lençòls. Nos i fotèm d'aquelei butassals, d'aquelei rebordelals, que francament te disi pas qu'aquò, un crevadís, tà una sanqueta, e lo matin, quand es ora de polsar e de dormir un bocin, i a aquel revelh que pica, e me cal levar per partir al trabalh. Fa un mes que dura, es pas mai de mon atge, eh? Ah, es pas mai de mon atge, eh? Te pòdi dire qu'es un crevadís, eh? Enfin, asagan un autre còp e se'n vòu. 15 jorns pus tard, se tòrnan trapar, e quand se trapan aquí sul mercat de Pelaurenç, l'auta s'èra levada, e avián talament magrit, èran venguts talament prims e tèunes que se tenián a las cauças per que lo vent los prenguèsse pas. Anguèron lèu fach al cafè, e aquí parlèron. Alara, i dièt, s'es plan passat, aquò, s'es arrengat? Arrengat, dièt, mai que jamai, paure, me crèbi la nèit. Mès, dièt, cossí? Dièt, e res, èra res lo mes passat, ara, se pòt pas pensar çò qu'es. Mès dièt: «De qué se passa?» Dièt: «Ara a cambiat lo tipe.» «A cambiat quand mème la bicicleta, non?» «Ah non», dièt, «non, solament darrèr i a atalat una remorcada de sable.» Ara te pòdi dire que lo pic de Nòra, sustot qu'a plogut aquestes jorns, que lo sable es trempe, e veiràs qu'es un crevadís. Quand arribi a cima, cal véser que, eh, ne pòdi pas pus, paure. Soi completament, completament rendut, eh? E quand me cal partir al trabalh, se pòt pas pensar, paure. Fò. E dièt, te plangi, paure. E ò, paure. E tu? Ò, ieu, ne pòdi pas pus tapar. Ben, totjorn? Ben, non. Mès a cambiat. De qué a cambiat? Ah, non, mès de qué a cambiat, Diu, Diu? Mès bèstia, ne parlam. Diu, Diu, mès de qué se passa? Macarèl, ara, mena sa sòrre. Canhèl! La sòrre de la Brigitte Bardot! Te caliá venir me quèrre, te caliá venir me quèrre! E ieu soi vengut, colhon, mès veniás justament de partir pel Pic de Nòrd. Anguèt al confessional l'autre jorn, Marcelon. Diguèt: mon paire, m'acusi, mon paire, m'acusi d'anar amb de missantas femnas. Oi, diguèt lo curat, avètz plan tòrt, vos pòdi balhar l'adreça de qualques-unas que son plan bonas. Contunham? Ara, i anam. Sabes que, ò, dimenge passat, Marcelon, bandat, mès bandat! Miègjorn èra encara al lèit, e sa paura femna, que padenejava, e que cosinejava, que aquí ensajava de far de cosina. E lo paure dròlle, lo pichon, 5 ans, n'i a belèu que l'an conegut, 5 ans, de dents coma aquò, un apetit terrible. E tirava las pelhas de la mamà: «Mamà, vòli manjar!» E la maire qu'aviá las mans presas: «Me bolegues pas, daissa-me que ton paire es pas levat.» «Mamà!» Enfin, i balha un tròç de pan coma aquò, doi minutas, lo dròlle t'engola aquel tròç de pan. Talèu manjat, tòrna prene los cotilhons de la mamà. «Mamà! Vòli manjar!» Ò, la maire èra presa, te fot un còp de pè per darrèr, e pam! Coma aquò, lo dròlle se met a bramar. Ah! Ah! La pòrta de la cambra se dubrís. Padena. De qué diable serà aquò? Òm n'a pas idèia d'èsser tan matinièr. Oi, e la femna, miègjorn e mièg, lo dròlle es aganit, brama que jamai, te pòdes pas levar, bogre de borronhàs! Lèva-te, veni manjar amb nosautes, que t'esperam! Mès coma s'èra levat, èra en pandarèl. Sai pas, tot lo monde sap cossí es margat un pandarèl. Çò qu'es long es darrèr. Çò qu'es cort es davant. E cal dire qu'aquel pandarèl èra un pauc espelhandrat. I aviá mème un traucàs davant aquí. Lo dròlle que se baissa, agacha. Papà! Ò! De qu'es aquò aquí? Dièt: ont? Aquí! Oi, dièt, es un parelh de colhas. E ben, dièt la femna, brava educacion que balhas al dròlle, eh? Un parelh de colhas! I podiás pas dire quicòm mai? E, dièt Padena, vòs pas qu'i diga que son dos uòus, amb l'apetit que a? Lo vièlh Padena, Padenassa qu'apelavan, qu'aviá 94 ans, anèt véser lo medecin. I dièt: Mossur lo medecin, vos creiretz pas, ai 94 ans e cada annada me sentissi venir pus jove. Ui, e lo medecin, es quicòm de rare aquò. Qun atge m'avètz dit? Ai 94. E de qué? Vos sentissètz venir pus jove? Dièt: cada annada. E dièt: a qué vos remarcatz? Dièt: cada annada pissi pus naut. Cossí? dièt lo medecin. E dièt: vos ai remarcat. L'an passat, cada còp qu'anavi pissar, m'asagavi los solièrs, aquest an, los genolhs. Ara anam tombar dins las istòrias. Se i a de personas sensiblas, pòdon anar véser defòra lo temps que fa. Se demoratz aquí, es un risque que prenèm ensemble, eh? Aquela paura femna arribèt a cò del medecin e se presentèt aital: Mossur lo medecin, agachatz-me. 32 ans. 32 ans. E 11 dròlles a l'ostal. Alara, vos pòdi dire una causa, n'ai mon cofle. Mas alara, francament, mon cofle, vesètz? E ben, dièt, 32 ans, 11 dròlles. E ben, e ben, i a qu'arriba a restar aquò, efectivament. Mès solament, los dròlles se fan mai que mai a dos. Tant valiá venir amb l'òme, e son de causas que cal parlar ensemble. E òc, dièt la femna, mès lo meu òme lo coneissètz pas. Es una puta de salvatge, grand, fòrt e roge. Eh? Quand soi aquí, quand dintro del trabalh, soi aquí ieu a sarclusar de bledas, a far un bocin de vaissèla. Soi aquí, vai-te'n véser, a lavar l'ensalada. Quand me maini qu'es dintrat, sovent es tròp tard. Ui, e lo medecin, alara, aquí pas dire. Ò, dièt, vos vau dire una causa. Dempuèi que sèm maridats, farà lèu 12 ans, m'a benlèu pas parlat tres còps. Mès a pas besonh de la paraula per se far comprene. Ò, alara, ieu compreni, alara, escotatz, dièt, paura femna, vos vau balhar la pilula. La pilula? De qu'es aquela putada? E la pilula, vos fau véser, vesètz aquí, aqueles cachetons. Alara, aquel cachet, aquí, lo vos, ò, pop, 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 aquò son de potingas, ieu ne vòli pas. E de tot biais, se l'òme me trapa amb aquò a l'ostal, es capable de me fotre un còp de fusil. Ò là là, dièt l'òme, mès pas possible. Ò si, ò si, ò si, ò si. Alara, vos cal me trapar quicòm, mès vòli pas de potinga. Ai, ai, dièt lo medecin, alara, vos cal far, vesi pas 30 solucions, vos cal far coma fasián las meninas. Ah, e cossí fasián las meninas? Amb la topina. Ne vesi que rison que l'an utilizada, eh? Dièt, cossí la topina? Dièt, vos cal prene una topina de 10 litres. E de qué ne vau far? Dièt, talèu que l'ausissètz venir, me lo cal susvelhar. Montatz a la cambra, vos desabilhatz e vos metètz al lèit. Dièt, serà encara mai a portada. Ai, non, solament vos cal vos desabilhar e vos cal metre los dos pès dins la topina e gardar las cambas retas. Aquí passarà pas! A, dièt la femna, justament qu'aviá la salsissa dins l'òli que l'avèm acabada. Tomba plan! Mès es que la me cal lavar, la topina? Ò, dièt, ne faretz çò que volètz, se la volètz lavar, la lavaretz, de tot biais, i a pas de contraindicacion medicala, mès se volètz pas aver los lençòls tròp onches, valiá mai i passar un bocin d'aiga cauda. La femna dintrèt a l'ostal. Dos meses e mièg apèi, èra davant la pòrta que tustava. Fasiá un morre de tres pans e repotegava: puta de topina de mèrda, puta de topina de mèrda. Lo medecin dubriá la pòrta e dièt: de qué vos arriba? Ò, dièt, va pas. Va pas, dièt la femna, n'aviá 11 a l'ostal, lo dotzième es en camin. Lo dotzième es en camin, mès avètz pas utilizada la topina? Dièt, per aver topinejat, avèm topinejat! Mès alara, eh, càmbia pas res, perque lo meu òme, topina o pas topina, trauca. Enfin, dièt lo medecin, a quand mème pas una virona. Dièt, a benlèu pas de virona, mès trauca. A, escotatz, dièt, i a quicòm que truca, o a un moment donat, plegatz las cambas, o sortissètz un pè de la topina. Vesi pas d'autra solucion, perque amb las cambas retas e los dos pès dins la topina pòt pas passar. E ben, dièt, lo meu i arriba, paure. Mès enfin, dièt lo medecin, i a quicòm que truca. Ah! Vos sètz pas mesa sul ventre per azard? Non, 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 dièt la femna, totjorn d'esquina. Mès enfin, dièt lo medecin, compreni pas. Tornam recapitular. D'esquina, d'esquina, va plan. Las cambas retas, las cambas retas. Los pès dins la topina, los pès dins la topina. Una topina de 10 litres, una topina, ah! A mens que siá aquò. Mès francament, vesi pas la diferéncia. Aquò rai. De topinas de 10 litres, finalament ne trapèri pas. Mès fa pas res, n'ai pres dos de cinc. Alara, sabètz, lo Marcelon èra al lèit aquel matin, tranquille, tranquille, pels lençòls, la Maria dormissiá, èra aquí, e tot d'un còp ausièt picar en bas a la pendula de la cosina. Dum, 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 dum. 4 oras. 4 oras, se dièt, e en aquel moment sentièt quicòm que bolegava sus los lençòls. Mès de qué diantre puta pòt bolegar sus los lençòls a 4 oras del matin? Levèt los lençòls per agachar. Dempuèi 12 ans que lo cresiá mòrt, veniá de se reviscolar. Maria! Maria! Es pas mòrt! La Maria se desrevelha del sut e: Qual es qu'es pas mòrt? Qual es? Qual es? I dièt: Bolegues pas, arribi. Sauta sus la Maria e comença a la far lusir. La Maria i dièt: Mès lo pensavi mòrt, lo pensavi crebat. I a 12 ans que lo passèjas mòrt. E ven de se reviscolar! La Maria disiá pas res, e al cap d'un moment, òp, òp, i fa: Ah, arrèsta, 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 arrèsta! E dièt: Te fau mal? Dièt: Nani, nani, mès i a lo fiòc! Dièt: Ont lo fiòc? Aquí! Agachèron. I aviá pas exactament lo fiòc, mès aviá las colhas que clignotavan. Aquò s'alucava e s'atudava coma un camion de pompièrs. Ziu, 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 ziu. Mès, dièt la Maria, coma vos fasèm pas sovent, cresi que deu èsser per signalar lo chantièr. Mès caliá pas que fotèsse fiòc amb tota aquela bosiga. Quand agèt acabat, aquò s'atudèt. Mès, dièt la Maria, te vau dire una causa, n'ai vista de totas, mès que clignotèssa jamai, eh? Ieu a ta plaça aniriá véser un medecin. Dièt: Un medecin belèu pas, mès anirai véser l'electricien. Se'n va véser l'electricien e dièt: Mossur l'electricien, vos veni véser perque ai las colhas que clignòtan. Oi, dièt l'electricien, eh, ieu ai pas facha l'installacion, ne soi pas responsable. Se'n va a cò del medecin, dièt: Mossur lo medecin, vos veni véser qu'ai las colhas que clignòtan. Oi, dièt lo medecin, aquí cal anar véser un especialista. I dièt: Un especialista de qué? Dièt: Un especialista de las colhas que clignòtan. I dièt: N'i a un, dièt, cal anar a Tolosa, i a lo dròlle de Margomassa. Partièt a Tolosa, arriba a Tolosa, efectivament i aviá la placa: Margomassa, colhariquejaire de premièira. Dintra, i dièt: Bonjorn, mossur lo colhariquejaire. Vos veni véser qu'ai las colhas que clignòtan. I dièt: Mès clignòtan tot lo temps? Dièt: Non, quand soi al trabalh. Dièt: Alara me cal véser quand fonciona, vos cal venir amb la vòstra femna. Dintra a l'ostal, i dièt: Maria, diluns que ven te cal lavar los pès, lo cholo, anam a Tolosa. I dièt: Mès de qué volètz anar far a Tolosa? E dièt: Cal anar far l'amor. A Tolosa? E dièt: A Tolosa. Vièlha puta, pendent 30 ans i siás anat a Tolosa per far l'amor e me preniás pas. E dièt: Coma, quand i vendrai? I anguèron totes dos. Lo medecin los esperava, aviá aplechat un catafalc d'1 mètre 50 de naut, amb dessús de velós. E: Talèu que vos sentissètz venir, montatz aquí dessús, vos metètz al trabalh, ieu soi a portada per la vista, mancarai pas res. E diguèt: Vos sentissi, allez! La Maria montèt, se metèt en posicion, l'autre i sautèt dessús. Extraordinari! Quand tot aquò sièt en plaça, lo medecin atudèt perque dins la nuèit fasiá pus polit. Ziu, ziu, ziu. Òp, e lo medecin: Cresi que vesi çò qu'es. Oi, e pas de... Tant aquí soi acabi, paure. Quand s'es plan estorrat, tot aquò davalèt, tot lo monde se tornava abilhar, e lo medecin diguèt: Mès, ai qualqua question a vos pausar davant de far lo diagnostic. Ah bon? diguèt. E quin atge avètz? E ben, diguèt, ai 72. 72? E trabalhatz encara? Oi, e trabalhi, sani de temps en temps, res, fau un mocin lo camionur encara, ai un vièlh camion aquí, e. E ben, diguèt lo medecin, vos vau dire, es facile, sabètz, eh? Quand clignòta, es coma pel camion, marca la resèrva que s'acaba.